Щулалъул гохӀде гьужум гьаби. МучгӀан гӀемераб солдат, гӀурхъи гьечӀеб гула-хер, гохӀ бахъизе кӀоларев пачаясул генерал, нус-нус чиясда данде цо-цо гурони гьечӀел, гьелги гъорлъа камурал имамасул гьалмагълъи. ЧӀикӀаса СагӀид-афанди. ГӀещдерил магъилъе гӀагараб, жаниблъиялда бищунго борхатаб Щулалъул гохӀ 100 муридас цӀунун букӀана. Гьезул бетӀерлъун вукӀана Хунзахъа хириясул ГӀалибег. ГохӀил тӀогьиб бан букӀана лъабго тӀалаялъул си. Сиялъул кӀиго тӀала ракьулъ букӀана. Щулалъул гохӀ цӀунун муридзаби ругогӀан мехалъ, АхӀул гохӀде рахине солдатазе рес букӀинчӀо. Гьеб гохӀ кодоб букӀаго муъминзабазе къватӀисан кумек щвезе нухги букӀана. АхӀул гохӀда сверун щулалъаби гьарулел рукӀана пачаясул аскарал. 22 июналъ къаси 400 чи вугеб муридзабазул къокъа АхӀул гохӀдаса гъоркье ГӀещдерил лъарахъе рещтӀана. КӀийиде рикьун, гьел гохӀда данбитӀарал батареязда тӀаде кӀанцӀана. Муридзабаз тӀоцебе батараб хъаравуллъиги гъурана ва гьезул кӀудияб дугъал тӀадккурал щулалъабиги риххизаруна. Гьенире тӀаде щварал Апшероналъул къокъабаз ва гӀарадабаз гьел нахъе къазаруна. Гьеб сордоялъ ХӀамзат имамасул вацгӀал ГӀамирханбегги шагьидлъана. Пачаясул аскаралъ 29 июналъул рогьалилъ Щулалъул гохӀде микьго гӀарадаялъ гулла бана. Цинги Апшерон ва Кабардин полкалъул ункъго батальонги бачун, генерал Пулло гьужумалъ ана. ГохӀил бакьулъ букӀараб кьурул сирталде щвезегӀан рахинеги тун, муридзабаз гьезде тӀаде гулбузулги, ганчӀилги, хӀухьдузулги цӀад базабуна. Солдатаз гъоркье рортун унаго, хадур цӀалел рукӀана жидедаса гъоркьехун ругел цогидалги. 4 сагӀаталъ халат бахъараб гьужумалъул хӀасилалда гьеб къоялъ пачаясул аскаралъе 600 чи камуна. Грабица нахъеги амру гьабуна Щулалъул гохӀде чӀечӀого гӀарада баян. ГохӀда букӀараб сиги биххизабуна ва гьенив щуниги чи чӀаго хутӀун ватиларин ккедал, генерал Лабинцевас нухмалъи гьабулеб аскаралъ гохӀде гьужум гьабуна. Ракьулъ рухъарал хандакъаздаса къватӀиреги раккун, муридзабаз гьезде тункӀил цӀа лъуна. ГӀемерав чи гъурун, гьанжесалалъги пачаясул аскарал къасиялде нахъе къана. Гьедин Грабица Щулалъул гохӀде чанго гьужум гьабуна. БахӀарчиял муридзабаз солдатазул батальонал Щулалъул гохӀде рахине риччан букӀинчӀо. Цо заманалдасан ГӀещдерил кӀкӀалахъ букӀараб гьабил нуцӀаги бахъун, дугъ гӀадин хучдузда къазабураб гьебги эхеде ккун, гьелда нахъаги рахчун, рахъун рачӀун рукӀана солдатал. Муридзабазул тункӀил гулаялда куракул цӀулал гьабураб нуцӀа борлъизе кӀолеб букӀинчӀо. ГохӀ цӀунулезда гьоркьов вукӀана ГӀашилтӀаса Мусал Шамил абулев гьабигьан. Гьес абуна, жинца гьабураб нуцӀа бугин, жив виччайилан. Гьабигьанас нуцӀида ишанги ккун кьвагьидал, гохӀде рахъун рачӀунел солдатал нуцӀагун цадахъ герегун ана. Цинги гьабигьанас бицана жинца нуцӀида букӀараб кӀудияб ноцӀалде ишанги ккун речӀчӀанилан. Щулалъул гохӀде гумпара балел гӀарадачагӀазда гьоркьов вукӀана цо асатӀинав. МугӀрул бахӀарзаздехун рекӀел цӀайи бугев чи вукӀана гьев. АсатӀинас ишан босулеб букӀана гохӀил тӀогьиса дагьаб гъоркьегӀан бугеб кьурул ракьанде. Гьенирги речӀчӀун, рихъ-рихъарал гулбузул кесказул гъунал лъугьунаан кьурул ракьанда. Дуниял рукӀкӀиндал муридзабаз гьел ракӀарулаан ва щулалъиялде рачулаан. АсатӀинасда щакдарал офицерзабаз гьесда хадуб хал ккуна. Муридзабазде гьетӀулев ватидал, гӀурусаз туснахъ гьавун, Сибиралде витӀана гьев. Щулалъул гохӀда вукӀарав 100 муридас пачаясул аскаралъул 1500 чи чӀвана. Цо къоялъ бакъинегӀан тӀаде гӀарадаги бан, гьужумалъ арав 3000 чиясул 200-яв муридзабаз ракьалда лъуна. Щулалъул гохӀде балеб гӀарадаялъул гулаги щун, муридзабазул цевехъан хириясул ГӀалибегил гъеж лъукъана. ЩукӀдузда бан далдалун хутӀараб гъежалъул ургъел гьабичӀого вагъулев вукӀана гьев. Цинги гъежалъ вагъизе квалквал гьабидал, ГӀалибегица гьудулзабазда абуна гьеб къотӀун рехеян. Гьесда гурхӀиялъ муридзабазда гъеж къотӀизе кӀвечӀо. ХӀатӀикье ккезабун, хвалчаца къотӀун далараб гъежги рехун, цогидаб квералъ хвалчинги ккун, цӀидаса вагъизе жувана ГӀалибег. Гьедин шагьидлъана гьев бахӀарчи. ГӀалибег шагьидлъидал, гьесул гъеж эбелалъухъе битӀана. Гьелъ абун буго: «Дир васасе усада гуреб, гъазаваталда вагъулаго шагьидасул хвел кьурав Аллагьасе рецц буго». ТӀоцебесеб июлалъ гӀурусаз 9 сагӀаталъ гьоркьоса къотӀичӀого Щулалъул гохӀде гӀарада бана. Цинги солдатазул къокъабаз гьужумалде байбихьана. ЛъикӀаланго гохӀде тӀаде рахинегӀанги тун, муридзабаз гьезда хвалчабаздалъун данчӀвай гьабуна ва нахъе кьабуна. ХӀурулъги кӀкӀуйдулъги тӀерхьун букӀана Щулалъул гохӀ. ГӀарадабазул гулбуз тӀетӀезарурал кьурул сирталги ганчӀалги кӀкӀалахъе герегун рачӀунел рукӀана. Киса раккаралали лъачӀого, ракьулъа къватӀиреги лъугьун, муридзаби гохӀил тӀогьире рахъунаан ва гьужумалъ ххарун рачӀунел солдатазде цӀидасан ганчӀилги чӀалабазулги цӀад базабулаан. 14 гӀарадаялъ тӀаде гумпара бан, Щулалъул гохӀ цӀунарал гӀемерисел бахӀарзал шагьидлъана. 4 июлалда 10 гӀарадаялъ чанго сагӀаталъ гьоркьоса къотӀичӀого Щулалъул гохӀде гумпара бана. Цинги тушбабаз нахъеги гьужум гьабуна. Кьурул сирталде щвезегӀан гурони, солдатазда рахине кӀвечӀо. Офицерзабаз гьезде амру гьабуна къасилъизегӀан нахъе къаян. Цинги канлъи къотӀарабго, гьез гохӀде гьужум цӀи гьабуна. Гьеб къоялъ бакъинегӀан гохӀдасан тушманасда данде кьвагьи къотӀичӀо. Къасиялде захӀматго лъукъарав анкьго мурид гьенисан АхӀул гохӀде ана. МоцӀгӀанасеб заманаялъ гьеб гохӀ цӀунулаго, 93 бахӀарчи шагьидлъана. Нахъисеб къоялъ гохӀде рахарал солдатазда гьенив цониги чи ватичӀо. ГохӀ цӀунаразул щивниги тушманасул кверде инчӀо. Щулалъул гохӀда рухӀ босулаго, ГӀашилтӀаса ГӀамирханил Малачица туманкӀ аскӀор рукӀаразухъе кьуна, жиндир васал чӀаго ратани, гьезухъе кье. Гьеб мехалда гьесул кӀудияв вас МухӀаммад шагьидлъун вукӀана. Гьелдаса мех балелде сардилъ кварицаги вухьун, АхӀул гохӀдаса ГӀандия гӀурухъе кодоб шагӀил хъабагун виччарав гьесул гьитӀинав вас Гъазиги тӀадвуссинчӀо. Цинги гьесул ахирав вас ГӀамирханги гохӀда шагьидлъана.